Her kerä enseyennär. Hepsi bunnarı geçiräbilecez Onun kuvedinnän, kim bizi sevdi. Romalılara 8-inci baş, 37-nci er. Futbol komandanın treneri uşaklara deyni kurmuş bir şennik günü, futbol yaraşmasından sora, tatlılıklarlan, oyunnarlan, sevinmeliklärlän. O avşam şennik arasında uşakların biri yaklaşmış da sormuş: "Biz büün taratmadık mı?" "Tarattık," cuvaplamış trener. "Ama bän bilerim, ani siz pek savaştınız ensemää hem pek çok çalıştınız." "Biz savaştık, ama genä dä tarattık," dedi uşak. Trener kayıl olarak salladı başını. "Ozaman neçin bän kendimi duyêrım ölä, sansın biz ensedik?" ilerledärdi soruşlarını uşak. "Çünkü kendi üreenizdä hem fikirinizdä siz ensediniz," güleräk söledi trener. Uşak sanardı, ani oyunda, yaraşmalarda tarattıysan, ozaman çıkêr, ani sän diilsin ii sportsmen. O kadar ki bu diil ölä. Hep bu fikiri var nicä söleyelim hristiannar için. Belli ki, hristiannarın yaraşması o diil bir sport oyunu. O kadar ki, çok kerä bizdä, hristiannarda, peydalanêr havezlik koymaa kendimizä nota: eer ensediysäk, ayozuz, ensämediysäk, fenayız. Apostol Pavel açık gösterdi Yazıda, ani Allahın uşaklarının kahırları sıkı baalı metinniklän, angısı bekleer onnarı ilerdä. Hristos, angısı verdi kendini bizim için, O bizi destekleer, biz günahlan güreş getirärkän. O bizi diiştirer da yapêr kendinä benzeyän. Hepsimiz geçeriz zorluklardan hem güreşlerdän. O kadar ki, Allahın diveç hem diişilmeyän sevgili yardım edecek bizä ensemää. Çok kerä bizä geler denemäk, da biz isteeriz kendimizä koymaa nota, ona görä, nicä geçiräbileriz aar vakıtları. Ama hiç diil lääzım unudalım: bizä Allahtan verili ensemäk. Beki biz köstekleneriz yolumuzda, ama düşüp kalkêrız da kalêrız enseyennerin sayısında.